Mai ja ni ta lao lampa-lampa, masa tu kaki kencan? Lao lampa-lampa tabe si, sayang? Ya, ari mede lo. Masa ta kencan si, mede kai ke. Ngena dula sa'e nahu ka, yang lari Mbojo ka. Apaan sa'e ta? Sa'e nahu dula TKW ka, mboto piti na. Au di tiwara? Pokoknya sayang e, mada pede re harus beli tas, sepatu, baju, sandal. Pokoknya harus beli sara'a pede re. Iyora e, apa sih yang enggak buat sayang? Weh. Pokoknya, au ra raho mu re sayang e, nam turuti weam. Nahu kan sayang aka nggomi. Ih, sayang. Weh. Baba meli. Baba bumi, bumi masuk angin. Dia lu mencau ke bawah. Oh, iya. Cik badan sama elu ni, muncul si dua-dua. Yo, kenalan ari lo. 为什么？你不要看我啊！ Au si nggahi mu, nem leparu mo sebelum mo. 你神经病啊！ Au? Lao dan tan tahu asam ka na mpinga au, nahu ti mpinga au. Nggomi ampo ja dula TKW di Hong Kong ma kana sombo. Ba ma dula di Malaysia, ini pernah soang. 你不要坏蛋啊！我要走啊！ Au si nggahi mu? 你讲什么？我不懂哎。 Au? 你讲什么？ Au? 你讲什么？我不懂你讲什么啊。 Kacamata tabe? 咦。 你人呢？ 咦，神经病啊！ Eh, nahu ti mpinga au. 你干嘛来我家来打我啊？ Kena emang sama. Nahu pede na ede kasi nahu si ledi fokam aja pede. 你讲什么？ Au? Au ne'emu? 你坏蛋啊！ Terus nganu ya. 我跟妈妈讲你要打我啊！ Eh, nahu ke pemuda sunnah wal jamaah. Iyo ba nono tawang dia wali ba ringu. 咦，我不懂你讲什么。 Ih, iyo ba ayam potong wali. Nggomi ede du na ayam potong. 咦，你神经，你讲什么？我不懂你讲什么。 Na nggahi au sa e. Bahasa Inggris si, bahasa au mu e? 神经病啊！ Oh, bahasa Inggris. 咦，我不懂你讲什么。 What? 你神经病啊！ No, no, no smoking, kai na pom bensin apa? 我要去。 You, you kangkang. 你讲什么？ Ala, dengan gotong tu, la tu gaman dorong kok. 你坏蛋啊！咦，我干嘛来我家的？ Ini cuma kenalan baik. 喂，为什么里面有糊涂人呢？你做什么？ Ba au si, Kaka? 弟弟啊，在这边有人呐，这个这边有坏蛋呐，老板这边呢，你要打我啊！ Hah? Pa tabua? Laina pa tabua ka, hido loko na. 我不懂啊，你讲什么啊？你神经病啊！你坏蛋啊！ Au si nggahi ita re, Kaka? De sampula nahu ke. Ti bade sa'e ne wara bahasa sucincan de. 你不要讲啊！如果你不知道，你不要讲啊！ Eh, Kaka e, bahasa Mbojo mpa, bahasa Mbojo mpa. 我不知道讲话 Bima 啊！ Midi to'i samporo Kaka, mada ma lao di dapur. Asa kau mu Kaka re. Meme ede re. 什么？ Anga ra, anga ra. Eh, de, de, pota dalam bahasa Mbojo, de, de.